В стенах Абхазского государственного университета состоялась яркая и значимая в научной среде презентация книги доктора филологических наук, академика АМАН Дыжын Али Чурей «Абхазская диаспора. Инструментально-танцевальные наигрыши». Эта работа погружает нас в глубокое исследование культуры абхазо-адыгской диаспоры в Турции, особенно в контексте обрядовой жизни этих народов. Мы узнаём, что многое из того, что исчезло в повседневной жизни абхазов и адыгов, удивительным образом сохранилось именно в диаспоре. Мне, конечно, многие помогли. Это по регионам Турции, Республики Турции, Самсун, Эскишехир, Кахраманмараш, Дюзджи, Адапазары, вот в таких регионах собран материал. 60-е и 90-е годы. 33 единицы здесь и абхазские, адыгские мелодии для амирзакана. Надеюсь, что найдется те музыканты, исследователи, исполнители на музыке, делают аранжировку, я думаю, такую интересную композицию получится. Учитывая, сейчас очень мало пишут нотные материалы, и в Турции, и на Северном Кавказе больше, конечно, и в Абхазии, к сожалению, очень мало материалов. Я думаю, это тоже немного поможет нашему народу. На презентации гостей порадовали завораживающим выступлением музыкантов, которые исполнили адыгские и абхазские мелодии на традиционных инструментах. Уникальность книги заключается в собранном материале, который объединяет музыкальную культуру двух братских народов, адыгов и абхазов. Она открывает их обрядовые песни и танцевальную культуру, сохранившуюся среди людей, которые переехали за пределы родных земель. Это настоящая сокровищница знаний о том, как культурные традиции передаются и сохраняются на протяжении времен. Дыжын лыдкыланы исҳәозар, ҩ-жәларык сҳәар сҭахӡам, жәларык амахәҭақәа реидкылара хықәкыс измоу ауаҩы иахьа ҳахьылԥыло даараӡа сгәы иахәоит, шәгәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит саргьы. Ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит, шәаргьы изаҳауагьы абзиара шәзыҟалап. Работа включает в себя страницы истории вокально-инструментального искусства абхазов, лирические и исторические песни, а также произведения из нартского эпоса, раскрывающие особенности мелодий и традиции исполнения. В книге впервые рассказывается о создании профессионального вокально-инструментального ансамбля «Гунда» и о музыкальной культуре абхазо-адыгской диаспоры в Турции, что делает её не только ценным источником, но и настоящим культурным открытием. Иахьа аӡыргаразы ҳаиқәшәаз аԥсуа диаспора аинструменталтә акәашаратә ашәақәа рнотақәа реизга, ҳәаанхыҵ инхогьы араҟа, аарцә-нырцә ҳәа шырҳәо еиԥш, инхогьы зегьы араҟа ажәлар рфольклор, мамзаргьы ажәлар рмузыка зегьы ҭҵаауп, еидкылоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, ииашоуп. Аха, ишаадыруа еиԥш, амузыкатә фольклор, жәлар рашәақәа рынагӡара, рыҭҵаара даараӡа иҷыдоу азнеишьа зҭаху усуп. Уи знапалакыз ҳҵарауаа рацәаҩгәышьаӡам. Иҳалагылоу ыҟоуп аӡәык-ҩыџьак, ииашаны, иҟоуп зыдунеи зыԥсаххьоугьы, Иван Сафар-иԥа Шамба раԥхьа днаргыланы. Эта книга адресована не только музыковедам и фольклористам, историкам и филологам, но всем, кто стремится глубже понять и оценить богатую культуру и традиции абхазского народа. Она ждёт своих читателей, готовая раскрыть многообразие и глубину абхазо-адыгской культурной идентичности. Алиса Адлиба, Сандро Аблотия, Абаза ТВ.